Au, tuise chakat daldale video ka akta dakaijok. South ko na·song skangni mingsingamo, maina mingsingachim, rama namjani gimin mingsingamo. Indiba bilongin develop ong·aha South da·ode. Na·simangna mesokatenga ramako mo. Niaibo. Da·ode South bilongin develop ong·aha mo. Luxury-sajok. Rama namjana skangni mingsingachim. Da·ode bilongaha. Niaibo ramarangko. Tip top-sajokmo da·ode. Skangde Turaoni kantasa a·tarang nangachimo. Indiba da·ode kantasa a·tani ramako a·ta kantaon sokna gita man·aijokmo da·ode. Bilongin namaha rama nibo. Maming rama namgijan dongjajok da·ode ga·suaha. Da·osa re·bae nikaijokmo. South chipakna anga da·o South chipakna re·baenga. Bilongin rama namaha da·o, ia ramarangko nike anga aiao man·e nikamo. Skangnin rama namjani gimin mingsingachim. Indiba da·ode namahane. Jemangan na·simang re·bana gita sikengachim. Ramani giminde singsrang nabejokne, da·ode tip top-sajok ramamo. De, bye bye.